مرچیگیں اے دیوان ءِ پاگواجہ گوشے، ہاسیں مہمان گوشے، وہدے کہ مردم بلوچ راجدپتر ءَ بچکاسی گڑا بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن آئی ءِ کرد فراموش کنگ نہ بیت۔ تو مئے کرا یک انچیں شخصیتے موجود ایں کہ آ بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن ءِ بنگیج کارانی تہا آئی ءِ نام ایں، آئی ءِ بنہشت ایر کنوکانی تہا آئی ءِ نام ایں۔ من دزبندی کناں واجہ عبدالرحیم ظفر صاحب ءَ کہ آ بئیت واجہ یوسف نسکندی ءِ بابت ءَ چیزے گپ ءُ تران بہ کنت۔ واجہ عبدالرحیم ظفر صاحب۔ باز ستا کرزی اور خاص کر یہ بلوچ اتحاد میں سنگت زیاد ستا کرزن کہ آ وتی ہما جہدکاراں یاد کنگا نہ شمشتگا کہ آہاں اے سرزمین واسطہ ہمیشہ جدوجہد کتا، سیاسی حقوقانی خاطرہ، انسانی حقوقانی خاطرہ، او دیما اے علاقہ نامدار کتا۔ او ہما قندیل چراغ کہ اکبر بارکزئی ءَ روک کتا یا یوسف نسکندئی ءَ روک کتا یا محمد بیگ ءَ روک کتا یا دگہ مئے بازیں سنگتاں روک کتا، آ چراگ ءَ شما مرگ ءَ نیلگ ءَ ات۔ یک مستریں شتریں کارے ہمیش انت، ما شمارا ایشی بارہ ءَ باز مزنیں خراج عقیدت پیش کنیں۔ باقی جہاں تک لیاری ءِ گپ ایں، لیاری مئے واسطہ، خاص کر مئے بلوچ اسٹوڈنٹانی واسطہ، بلکہ مئے سیاسی سچیں کارکنانی واسطہ یک بلاہیں ادارے بیتا، بلاہیں یونیورسٹی بیتا۔ اور اے ہما یونیورسٹی بیتا کہ ادا مارا اکوموڈیشن بھی ملتگ ات، استاد ہم ملتگ ات، زانتکار ہم ملتگ ات اور ہماہاں مئے چم پچ کتگ انت و مئے سیاسی راہ گیشینتگ و ہمانی برکت ءَ چہ ما دیما۔ اے ہما سرزمین انت کہ ایشی ءَ در نایاب پیدا کتا، قیمتی جواہرات پیدا کتا۔ تو ایشی سرا منا یک واقعہ یاد اتکا، مولوی صاحب، بامری صاحب بھی نشتا، منا ہم شعر کا یاد بے بائدیں کہ، ہاں، منی خیالا خسرو زمانگا کہ یک شاعرے گرد و ترا تو ایسا خاموش ڈولا ہر جگہ، تو آئی ءَ یک موتی دست کپت۔ تو آ موتی استیں چو ابلک وڑا ات۔ ابلک ءِ مطلب اش کہ سیاہ و اسپیت، انچو ما گوشے ابلک گوڑا۔ تو آئی ءَ یک شعرے بست کہ درے ابلک کسے کم دید باشد۔ بامری صاحب، معافی لوٹاں، فارسی ءَ، درے ابلک کسے کم دید باشد۔ تو بادشاہ دربار ءَ شت، خسرو زمانگ ءَ منی خیال ءَ، تا آہاں گو کہ بھائی ایشی ءِ دومی مصرع ءَ کستیں یکے فٹ بکن۔ تو ایشاں باز سر جا پاس جا ادا کو، ادا کو، مصرع ٹہینتے نہ ٹہے۔ مزہ نہ ات، شاعرہ بھی نہ بادشاہ۔ تو گوشی گپ ترت، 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 ترت شو مغل دربارہ ہندوستان ءَ اورنگزیب زمانگ ءَ۔ تو اورنگزیب جنک است ءَ زیب النساء بھی مزن شاعری ءَ، زانتکار و عالم مردمی ءَ۔ تو آ ہما حرم ءِ توکا شد۔ خواتین ءَ تک ہمے گپ سر بیت کہ بیا یک شعرے اتکا چہ ایران ءَ، آئی دومی مصرع و تو شاعر فیل بیتگا۔ تو اچی ہے گڑا ہمے دیما ہمے زیب النساء ملکہ ہستیں وتی چماں سرمگ کنگا، ہمے کنیزے آئی چماں سرمگ کنگا، کمو سرمگ زیاد شو آئی چماں، تو ارسے درات۔ سرمگا و مکس ارسے درات۔ تو آئی ءَ جست کو کہ ہما شعر چی ہے کہ ایران آئے گو درے ابلک کسے کم دید باشد۔ اشی توار کو کہ مگر اشکے بتان سرمہ آلود۔ یعنی سرمگیں چم ارس ہم ابلک ہے۔ سیاہ و اسپیت ہیں، اشی مٹ ہمیں چم سرمگیں کہ تو ہمیں چم سرمگ ہم ادا لیاریا موجود ہیں کہ اشیا اے سجہیں معاملات نہ صرف لیاری ءِ حقوقانی سرا، بلکہ تمامیں بلوچستان ءِ سیاسی راہ دربری کتگ و راہ و در پیش داشتگ۔ و ہر وھدے کہ تاریخ نبشتہ کنگ بی، بلوچستان ءِ تاریخ نبشتہ کنگ بی یا لیاری ءِ تاریخ نبشتہ کنگ بی، داں کہ لیاری ءِ ذکر نبی، آ تاریخ مکمل نبی۔ پمشکا ما و شکر گزار ایں، ادا منی دو کوہن سنگت نشتہ کہ پروفیسر غلام نبی، یکے واجہ رمضان، و اے وت تاریخاں مئے دیما اے زندہ تاریخ ءَ پش کپتگ ءَ، اللہ ایشاں سلامت بکا۔ بلے شمئے جذبہ ستا کرزی کہ شما وتی مردمانا شمشگا نیلگ ءَ و یاد کنگ ءَ و ہمے سلسلہ ءَ جاری بدئے۔ باقی جہاں تک بیگ صاحب ءِ معاملہ، یوسف نسکندی و خیر منی باز ہمراہی بیتا، مانے سنگتے بیتا۔ ما دوئیناں ادا بگرے داں کہ عراق ءَ سفر کتا، بصرہ ءَ۔ او ہمے بلاہ راہ ءَ ما آ شری سرا دیستا، شری سرا چارتا۔ او آ ہمچو آئی نبض ہمچو مضبوط بیتگا کہ سخت چہ سخت ترین حالاتاں ہم آئی ءَ وتی ہما ہما مشہور بچکندگ یلہ نہ داتا۔ یہ لازم ما پریشان بیتگیں، ما چو پریشان بیتگیں، ماسٹر چدو دیم حالات زندگی ختم بیگئے۔ لیکن آئی نیما کہ ما چارتا، آئی وتی ما مخصوص بچکندگ اشتا کہ مطلب ایش کہ شما پریشان مبے، ہچ نبی۔ آ باز مضبوط اعصاب یک انسانی بیتگ۔ انچو کہ رمضان صاحب کو کہ آ یک پورے اکیڈمی بیتگ۔ آ یہ لائبریری کسانیں کمرے توکا بیتا، واجہ۔ ما و دیستا زیادہ، ما و ہمودا اتکا شتا گیان حاصل کتا، نہ ہندو کشاں گیان۔ ما آئیا چہ ہمودا گیان زرتا۔ تو آ کمرہ یک انچیں مقدسیں کمرے بیتا کہ انچو کہ یہ مرید روانہ پیرانی گورا نندا دو زانو دستا بندا، ما ودا ہمیں ڈول نشتگے۔ اور واقعی آ ہمیں قابلیت و ہمیں اہلیت مردم بیتا۔ پدا مئے کسہ دراج، تحریک ء ما برابر بیتگیں، عراق ء ہم پدا اکبر بارکزئی گورا پہ ما ودا نزیک بیتگیں۔ تو اے انچیں لہتے شخصیت ء کہ اشانی بغیر، ما چو کہ عرض کو، اشان چہ بغیر، اشانی ذکر ء چہ بغیر نہ لیاری تاریخ مکمل بی، نہ بلوچستان تاریخ مکمل۔ باقی بیگ صاحب، اے جاگہ منی خیال ء ایشی نام بیتا لیاری لیبر ویلفیئر سینٹر۔ منا یاد ہے، ما اسٹوڈنٹ مڑتگ ات، غلام نبی صاحب، بی ایس او والا، تو ما اینٹی سردار والا ہیں، جاگہ نیستا، اسی الیکشن کجا بکنیں؟ ما دماغ جا، ما مدن پریشانی ادا اودا، یا آخر ما اتکیں بیگ صاحب گورا۔ ما گو، بیگ صاحب، بیا ما ہستیں اڑے تا پستگیں۔ چی مسئلہ ہے؟ ما گو، مسئلہ ایش اِنت کہ مارا وتی الیکشن کنانی کہ مارا جاگہ نہیں۔ کچھ شما آس توکا دور کتا، شما منا بھی بندے ہیں۔ شما سرداران نوابانی خلاف دراتکگے۔ و شمارا من جاگہ بدیں، گڑا منی حال چی؟ ما گو، تو یار مہربانی، تو مارا جاگہ بدے، تئی حال ہرچی بی دیکھا جائے۔ گڑا مارا بیگ صاحب ء جاگہ دا، اللہ آئی ء را جنت نصیب بکا۔ آئی نام بھی باز بلند نام ہے، آ ہم یک ترپوکیں استارے، آ ہچبر آ استار ہستے اندیم نبا، گار نبا۔ تو گڑا مارا ادا جاگہ داتی، ما وتی بی ایس او اینٹی سردار الیکشن ادا کنائینتا۔ الیکشن۔ ہاں؟ پہلا الیکشن ہے۔ پہلا الیکشن، پہلا الیکشن۔ گڑا بہرحال اے قصہ دراج آ۔ او یوسف صاحب بارے اگر کسے زانگ لوٹی، گڑا منی کتاب ءَ بوانے، آزادی کا سفر۔ کہ ما نبشتہ کتا، بلکہ واجہ نشتہ۔ تو باقی اے درائیں مردم قابل قدر، قابل عزت۔ ہاؤ۔ او باقی ایش کہ ہمیں نصیحت کہ شمارا واجہ رمضان کو کہ نوکیں ورناہاں باید اے چیزاں جاری بدارے، بلے وتی علم ء ضرور علم دے۔ وانگ و زانگ ء برکت ء چہ انسان ء شعور کئے اور ہما مردم تو ہوگا کہ شعور کئے آ زاہ کہ راہ کجا نیما روگ ء، آ وتی راہ ہم گیشینی، وتی قوم ء راہدربری ابھی ستر کچھ کر۔ باز منت وار، واجہ۔ History Maker Balochi. History Maker Balochi.